Ina chal jing ma bang uvin, tunia hi Rwanda a um Samuel kitipa thusim in sei ding u ahi. Ama hi kum 59 ahi tan, hiche thusim hi bus chunga Pathen thuhil ti ahi. Samuel hi Rwanda kiti gam Kigali muna hi peng ahin, ama hi natong a chena ahin, bus chunga tou ji ahin. A bus chunga touna chun atou khompi ho hin, abang bang chun lekha asim jiuvin, abang chun a mobile phone a games akichem jiuvin. Ahinlah hiche ho jouse sang chun ama hin Pathen thu ahil jin ahi. Pathen thu ahil chu ama hin mi ho lungthim alah ham, alah lou ham ti helou helin aumin, hiti chun asei jom jingin ahi. Ahin nikhat chu Kigali kiti lampi pam a hi ache lele ahile, nupi khat hin hatah a pastor pa tia ahin kou ahin ja tan ahi. Ama jong kidang asa in, ajeh chu ama hi pastor ahipon, amaho a bus chunga Pathen thu asei ji jeh a chun mi hin pastor tia aginchat a hita chu akou jiu ahi. Ahin kouvin ahile ama jong kidang sa tah in ading den in, hiche nupi nu chu angah in, ahung lhun phat hin, nupi nu chu adongin, "Nang hi koi nahi a, ahilou le ipi ti nei het ham? Ken vang nang hi kahin hepoi. Hoiya kona ikihet kha hon ham, ikimu kha hon ham?" tin adongin ahile, hiche nupi nu chun pastor pa hi ahin donbut in, "Na thilbol hi ahoi lheh jingin ahi. Ahinlah nang hin na thilbol ahoi dan hi nahe pon. Ajeh chu nang hin jingkah khat bus chunga ikimuto hon na a chun, kaboina ho kasei in ahile, nangin jong, ihinkhoa hi Pathen koi masat ding ahi, tin neihin seipeh in ahile." Hitia ahin sei, nupi nun ahin sei phat chun Samuel in jong ahin hedoh tan ahi. Hiche nupi nu chun ahinkho thusim ahin sei pan tan. "Nangma hin Pathen hi amasapen a koi ding ahi, itoh itham ahilou le, ithusei jing nasan a jong Pathen hi amasapen a koi ding ahi tia neina seipeh chu nasatah in kei jong kalungthim hi atongkha lheh jinge," tin Pastor Samuel koma chun asei jing tan ahi. Hitia asei phat chun numeinu jong hi ama le ama anatohna mun a chun chouna nasatah a akipe in, hijeh chun ama jong anatohna mun a chun adilsu in atao tan ahi. Hiti chun atao tan ahile, hiche nupi nu chun ataona chu ipi asei tam iti ahile, "Pathen, nangman tu jingkah a hi nangma Pathen mipa khat neikimupi in, ama chun hiti hin, nangma hi hinkhoa amasapen a ikoi ahile, ihinkho jang ding ahi tin eihin seipeh e. Hijeh chun lungset tah in neikithopi in lang, keima in jong nangma hi kahinkhoa amasapen a kakoi theina dingin neikithopi in," tin atao tan ahi. Ama jong ahung tao phat, ahung tao jou phat chun, neokhat ahat dan hi ama le ama ahung kihet tan ahi. Hiche keu jong chu hilouvin, a boss pa koma ipi sei ding ham ti jong ahin kihet tan ahi. A boss pa jong chu pungkal ijat ham khat jou hin ahung lhung pai tan, a boss pa jong chu hiche nupi nu koma chun direct in ache tan ahi. Agache in ahile, hiche pa chun nupi nu koma chun, "Itile ipotdoh thei ding ham?" tin agadong tan ahi. Asei jin ahile, hiche nupi nu chun, "Boss, kei hi chonse thei kahipoi," tin ahin donbut in ahi. "Nangin neitepna ho hi kanop louna jeh athum aumin ahi. Hiche athum ho lah a khatna chu ipi ham itile, kei hi jinei chanei kahi tan, hijeh a hi kajipa lunglhaina, ama lunglam bol hi kei kin ahi," tin ahin sei jin ahi. Anina chu ipi ham iti ahile, "Keima hi Christian kahin, kahuhhingpu Jesu Christa chu amasanga hi chonsetna bol thei kahipoi," tin asei jin. Ama le athumna chu ipi ham iti ahile, "Ka church a hi church leader kahin, ka church member ho vet dinga vetton thei tah mi hiding kei mopohna ahi," tin asei tan ahi. Hitia ahin sei phat chun a boss pa jong kidang asah lheh jingin ahi, kidang sa tah in ave in ahile, hiti hin ahin sei tan ahi. "Nang hi ijat vei ham khat nakom kahin jot ahi tan, ahivangin hiche ho ijat vei ham ahi jou vang hin, nang hin nanopna, nadana nasei deh pon. Ipi jeh ham, nang hin puidoh a hitia hinkho mankhompi ding ti hi kagel hi nahe in, ahivanga ipi jeh a hi nomlou nahi ham?" tin a boss pa chu lunghang tah in asei jin ahi. Alunghang behseh jeh chun amaisu chu akikhel lheh jingin, hijeh hin hitin asei tan ahi. "Nang hi natohna a kona haisah ding nahi," tin thupeh ahin nei tan. Ahivangin numeinu chun, hiche nupinu chun alungthim a hin, natoh hai ding chu atha se lheh jingin ahi. Pathen koma taovin, Pathen nangma hi naloupina kachoi-an ahin, hijeh hin tuhin kanatohna a kona hai ding ti thu kahin jatan, hijeh hin lungset tah in kanatoh kahai louna dingin neikithopi in. Kanatohna a kona kahai khah ta ahi jongle kachate ho hi nangman neiventohpi in tin ataotan ahi. Aman jong ajing nikho chun hiche natoh haina dinga letter chu hung kipe ding ahi ti kicha pumin angah tan ahi. Ahin ajing a chun letter chu ahung tapon ahi. Aman jong agelna hin jing le vang kimu teitei tante tin lungthim kichatna neipum chun ahin aum kit tan ahile. Ajing ni jong chun hiche letter chu ahung kipe nai tipon ahile. Hiche nilhah mama chun ama hin TV a news avet ahile, hichea anatohna a boss pa chu anatoh a kona haisah ding ahi ti hi ahin mudoh tan ahile, ama jong hin akap pumpum chun Pathen ahin choi-at tan ahi. Aman Pathen achoi-at jeh hi imadang jeh jong ahipon, a boss pa in natoh ahai chu ama kipana ahipon, ahivanga ahahsat ni, alungkham ni a, ama natoh ahai ding ahi ti thu ahung kijah nunga jong Pathen in ama apanpi a, ama natohna haisan lou hila, a boss pa joh in natohna ahin haisan a, Pathen in ataona asan pa joh chu kipa thu Pathen koma alhut ahi. Hitia chu lampia hiche nupinu chun Samuel chu ahinkho ho, thusim ho aseipeh phat chun Samuel jong hin kipa thu aseijin ahi. Chujongle hiche nupinu chun hitin aseijin, kei hi kanatohna a kona haisan ding chu kahin, ahivangin kanatoh, kathilbol ding ho kabol a, Pathen hi kahinkhoa kakoi masat jeh hin, Pathen in kahahsatna a jong eihuhdoh in, eibenge tin aseijin ahi. Hijeh hin Samuel jong hi Pathen thu ahil jing ding hi temna akinei jingin ahi. Ama hin bus bouseh a Pathen thu hil ahipon, lampi pam dunga jong hin Pathen thu ahil jin ahi. Pathen thu seina a kona mite ho hin Pathen thu ahin mudoh ding adeipon, ahin dan, mite hon ama ahina a kona Jesu Christa ahin mudoh diu pa joh hi adeijin ahi. 2016 13 Sabbath offering a kona kisadoh hiche medical school, Adventist University of Central Africa a um, adihsatna Rwanda a um mite ho hin gospel amudoh thei nadiuvin nasatah in pan ahin lan ahi. Ajeh chu hiche hi church member hon, amaho hin Pathen thu aseilou vang uvin, athilpeh u, neocha cha hijongle, ahinpeh uva kona hi, hitobang natohna te ho hi kimudoh, umdoh thei ahi. Hiche testimony a kona ijildoh theiu chu ipi ham itile, Samuel banga hi hoilai chana iche jongleu hen. Chujongle bus chung nasan jenga jong ama hin Pathen thu ahil ahin, ama banga banga hi isei phot phot uva ahile, hiche nupinu tobanga hi mi khat le ni dinga hinkho kikhelna ahiloule, mi khat le ni a dinga Pathen mudohna hiding ahi. Chujongle, Pathen thu isei phot phot uva ahile, mi khat tou a dinga kisemthahna aum ding hi tahsan ahi. Pathen in phatthei eiboh hen lang.